Rao. Nê jêng nar năm Nebukadnesar chiă uănh. Pơh ma nê, jêh ri ƀon Yêrusalem geh bu lơh, jêh ri bu gro, bu phă, tâm ban ma he saơ nar aơ Russia păng ƀư ma bri Ukraine. Nê Ukraine nar aơ ƀư rai kơt nê. Jêh ri nôk nê, ƀon Yêrusalem hŏ roh rai jêh, mpông pêr jêh ri n'gar ôi ƀư rai jêh. Yor ma nau khân păng mâu gĭt klach yơk ma Brah Ndu. Yor khân păng chuêl Brah Ndu. Yor khân păng mâu hôm geh nau tâm rnglăp đah Brah Ndu. Pô ri nau Brah Ndu nkah khân păng, jêh ri ăn khân păng lŏ plơ̆ sĭt ma Brah Ndu, jêh ri klach yơk ma Brah Ndu. Yor ri tâm nau Nêhêmi păng lah ăn he dâk hŏ, lŏ plơ̆ tay, lŏ nkra tay n'gar jêh ri mpông pêr ƀon Yêrusalem. Nar aơ ma n'gar, mpông pêr ƀon Yêrusalem ta ntŭk păng gŭ. Tâm nau rêh phung he aơ ôr. Tăp năng he chuêl nau mbơh sơm ma Brah Ndu. Tăp năng he chuêl uănh nau Brah Ndu ngơi. Tăp năng chuêl nau tâm rnglăp ndrăng mpôl kon Brah Ndu. Nar aơ Brah Ndu ndrŭt gâp jêh ri ma lĕ rngôch. Ăn he kah năl dâk jêh ri lŏ nkra tay. Nau nkra nê gay ma he jêng bu huê kon Brah Ndu, gay ma phung he jêng mpôl băl Brah Ndu, gay ma he jêng ƀon lan Brah Ndu. Nau nkra nê mâu di lah ăn he ƀư rai, mâu lah ƀư n'groh ma nau klach yơk Brah Ndu, mâu lah jêng ƀon lan Brah Ndu ôh. Kơt hăn muay tay. Moh lý do phung he lŏ nkra tay? Luka mbơh nau phung he. Nau nkra he uănh tâm ndrom sămƀŭt, tâm trong 13, 15. Nkra gay ma ueh he lŏ ƀư tâm di, jêh ri ma kan jêh ri tâm trong Kôranh Brah. Tâm ban ma nau mbơh lor Êsai. Nđâp tơlah rđŭng, nđâp tơlah yôk, nđâp tơlah sop, nđâp tơlah brŏng. Ăn he ƀư lơm trong Kôranh Brah. Nau Êsai păng kônh nê gay ma bu huê bunuyh chroh ma Kôranh Brah, gĭt năl Kôranh Brah, tĭng Kôranh Brah. Nau aơ geh tâm nuih n'hâm gâp ma lĕ rngôch phung he nơh. Tăp năng he geh sop, yôk, tăp năng he geh brŏng. He êng tâm bri, nhất là tâm bri he nơm geh đĭ đa. He saơ nă tâm bri Trung Quốc, mâu lah bri India, mâu lah bri Burma. He uănh păng ta a ma nê, 20 met dơm, mâu lah 10 met dơm, mâu lah 5 met dơm. Ƀiălah he hăn ta nê geh du nar măng. Lŏ jŭr tâm dâng ri, lŏ hao tay nau. Ma dê tât ta nê. Ƀiălah nau Brah Ndu ŭch ngơi ôr, ƀư lơm ntŭk sop, mâu lah ntŭk yôk, mâu lah ntŭk rŭng. Nar aơ nau gay ma nkra nau rêh phung he, gay ma he hăn rgăn đah Brah Ndu têk dơm. Lơi ăn ôh kơt phung Yêrusalem kăl e nơh, phung mpôl Israel kăl e nơh, hăn ma ntŭk Brah, neh Brah Ndu ton, mâu lah bri Brah Ndu ton. Thay vì hăn 40 năm 40 nar, hăn rlau ta 40 năm 40 nar. Nar aơ, ŭch lah ma nau rêh phung he. Ăn he hăn ta ƀon Brah Ndu, mâu lah hăn ta ntŭk dơi tâm mâp ma Brah Ndu. Gay ma têk lơ, êp lơ, gleh lơ. Pô ri gay ma he nkra trong nê, gay ma dăch lơn đah Brah Ndu. Lơi he hăn ôh, rving rving, rvâng rvâng, chiau chiau, ma ma, jŭr jŭr, hao sŏk. Nau aơ ŭch lah tâm nau rêh jêng ăp nơm phung he. Nau aơ ŏk ngăn nau rêh rgănh tâm nau rêh, mâu lah tâm nau chroh phung he. Geh tơ̆ he jŭr sŏk, geh tơ̆ he hao yôk. Pô ri nau chroh phung he bêng ma nau huăr rgănh. Tơlah he ƀư tâm ăp nar ta nê. Yor ri ndrom sâm ƀŭt Êsai păng nkah ăp nơm phung he, ăn he ƀư lâng hŏm trong Kôranh Brah. Gay ma he dơi bunuyh gŭ sŏng, jêh ri ƀư di tâm kan ôh. Nê jêng nguay, he hăn bar nê. Mhâm nau dơi aơ, ăn ntop ma phung he. Gay ma he dơi geh nau dơi lŏ nkra tay. Mât trong lŏ ntop ăn ma phung he. Nau kơl phung he. Gay ma he dơi geh nau lŏ nkra tay. He uănh tâm trong 18 aơ. Nê jêng kơl tay, mbơh tay, bơh nau Brah Ndu ngơi, ntop ăn ma phung he dơi gĭt rbăng tâm nau rêh jêng phung he gŭ rêh, nkra phung he, ăn he dơi gĭt rbăng nau rêh, he gŭ rêh tâm ăp nar. Bơh nau Brah Ndu ngơi. Tơlah he chroh ma Brah Ndu, he mâu blau uănh nau Brah Ndu ngơi, he mâu blau răk nau Brah Ndu ngơi, he mâu blau nê tâm nau Brah Ndu ngơi, nê lah nê, nau rêh phung he mâu blau nkra ôh. Tâm nau Brah Ndu ngơi aơ, ăn phung he, ntop phung he, mbơh ma phung he, ăn phung he dơi gĭt nkra tâm nau rêh jêng phung he tâm ăp nar. Mhâm nau rêh gâp nar aơ, mhâm nau gâp ƀư, mhâm nau gâp mĭn, mhâm nau gâp rui, mhâm nau gâp kan, di mâu lah tih. Tơlah he mâu saơ nau Brah Ndu ngơi, mbơh ma phung he, nti ma phung he, nkra ma phung he, nê lah nê, he mâu gĭt ôh trong he mâu nơh. Tâm ban ma u che he gŭ kăl e nơh, di mâu gĭt, tih mâu gĭt, mâu kan ƀư ƀư yơh. Pô ri, tơlah he hăn jêh tâm nau chroh, nau gĭt rbăng, he chuăt jêh tâm nau ang, he gĭt saơ nau u che he ƀư jêng tih, mâu tâm di ôh. Klach yơk ma brah mhĭk. Tơlah he chuăt jêh tâm nau ang, pô ri, nau rêh du huê bunuyh nau ang, ƀơ ƀơ păng saơ moh nau di, jêh ri moh nau tih. Yor ri, nau Brah Ndu ngơi Nêhêmi păng uănh nkah ma gâp ma lĕ rngôch phung he. Ăn phung he dâk hŏm, jêh ri lŏ nkra tay. Nau nkra ma du huê bunuyh gĭt năl Kôranh Brah. Tâm ban ma gâp nơm, oh nô. Ŏk ngăn nau gâp ŭch nkra. Ƀiălah nau gâp ŭch nkra nê, gâp saơ nau Brah Ndu ngơi nti nkah ma gâp. Tăp năng gâp nơm mâu dơi ƀư, mâu dơi tĭng. Pô ri nê yơh jêng du ntil jêr ma gâp. Dăn khân ay kơl mbơh sơm tâm nau rêh jêng gâp tâm ban nê. Ăn gâp dơi blau nkra tâm nau rêh jêng gâp. Jêh ri ăn gâp blau lŏ njêr nau rêh jêng gâp. Hŏ tâm pah jêh đah Brah Ndu. Ăn gâp hăn dăch lơn đah Brah Ndu. Pô ri tâm ăp nơm phung he tâm ban lĕ.